Hello, lŏ kkuh kơ jih jang phung ayŏng amai adei drei, dôk lăng video kâo hruê anei. Ară anei kâo dôk tăm hma Yuăn anei, dôk hlăm hma anei. Dơ̆ng jah hma Yuăn anei. Mdih hĭn kâo jah leh mơh, jah hma, jah kphê, đang kphê prŏng ñu 3 sao anei leh leh. Anăn hruê anei ñu lŏ jao kâo lŏ jah anôk đang kphê anei dơ̆ng. Ƀiă jah đang kphê anei lĕ, amâo ƀuh kphê ôh. Rơ̆k sa ai. Rơ̆k tăp iêng, tăp iêng ti anei rơ̆k. Ñu pla kphê mơh, kphê điêt ƀiădah lĕ kphê amâo ƀuh ôh. Jih rơ̆k ktơ̆k leh. Pô ñu hma anei, leh mă bruă pô ñu hma anei. Leh mă bruă mơh, glŏ leh hma anei, glŏ leh rơ̆k sa ai. Rơ̆k sa ai, ƀiă amâo ƀuh rơ̆k ƀuh kphê ôh, kâo lač kơ ñu. Tơdah lĕ kâo djŏ jah kphê đăm ăl hŏ, đăm lač, đăm lač đăm ăl hŏ. Snăn kâo lač kơ ñu. Ti ñu lŏ bi lač kâo, tơdah snăn ŏng jah jih kphê kâo ih dah hŏ, ñu lač. Snăn ñu lač kơ kâo anăn. Kâo tlao kâo. Ƀiădah kơ pô lač snăn kơ, ƀiădah kơ pô ăt gĭr mơh, gĭr jah snăn kơ pô čăt čăt hĕ dŏ nao kphê kơ anăn. Pô lač đial ai kơ Yuăn. Jah anei lĕ 1 sao hmei hma ñu anôk anei. 1 sao dih ayŏng amai adei. Anôk mdih anei 3 sao. Anôk mdih anei 3 sao, 350 pô mă mdih. Anei 330 pô mă mdih. Anei 330 mơh. Kyuadah máy anei máy ñu, djŏ máy kâo. Tơdah lĕ máy kâo lĕ 350 pô mă. Lĕ máy ñu lĕ 330 đuč. Kơ čăn ai ñu sa hruê mơh ti anei. Snăn ayŏng amai adei. Tơdah lĕ dôk kơ sang anei amâo mâo prăk ai. Anak kâo lĕ prăk ai, blei ƀañ, blei ƀŭng ƀơ̆ng ƀiă lĕ. Anăn lĕ amâo mâo prăk ôh. Lŏ wăt mơh snăn lĕ pap mơh anak pô snăn lĕ pap. Anăn lĕ thâo gah hjan hlĭm, amâodah mđiă ktang, amâodah rơ̆k lu, rơ̆k ƀiă nao čai ayŏng amai adei ah. Nao kơ mâo prăk, mâo prăk brei kơ anak pô blei ƀañ. Leh anăn mâo prăk brei mô̆ pô blei ya. Anei lĕ mă bruă Yuăn anei snei ah. Nao čai jing, thâo gah rơ̆k lu, rơ̆k ƀiă nao. Lĕ rơ̆k tăp iêng, tăp iêng, tăp rơ̆k lĕ kâo dôk, kâo dŭm đuôn brei ayŏng amai adei dôk lăng. Nô, kâo luar iêng anei nô. Ñăm jăk anei. Nao čai ôh jing. Thâo gah rơ̆k lu, rơ̆k ƀiă ôh. Snăn ayŏng amai adei hŏ. Mă ti hjan ti klĭp anei. Ak mơh ti kơ. Tơdah lĕ mă jan adiê mđiă, ti ôh, hlơr. Mă ngă adiê ui thui snei, ak mă. Jăk mă ayŏng amai adei. Snăn ayŏng amai adei hŏ. Kâo mă bruă anei. Mloh, mloh. Ka mă bruă mloh jan ăl. Anăn lĕ jăk kơ jih jang ayŏng amai adei drei dlăng leh video kâo. Tơdah dlăng video anei brei kơ kâo một like hŏ, brei kâo mâo ai tiê jing kâo lŏ quay video dơ̆ng, kăn dơ̆ng brei kơ jih jang ayŏng amai adei dlăng. Snăn lĕ jăk kơ jih jang ayŏng amai adei.